Abuelito, ¿qué es la siembra de la milpa? Ay, hijita, ¿es para hacer tu tarea? No, abuelito, solo quiero saber. Ah, pues fíjate bien, hace años cuando íbamos a la milpa, solo llevábamos las herramientas y las semillas. Nos guiábamos por la naturaleza, no había máquinas como ahora. ¿Cómo que por la naturaleza? Sí, por el movimiento de los astros. La siembra se inicia con la temporada de las lluvias, en la primera luna llena. Ah, para que no se mueran las semillas, crezcan ricas y sabrosas. Oye, Abu, ¿usaban químicos para que crecieran más rápido? No, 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 porque los agroquímicos dañan nuestras tierras, alterando el ciclo de la producción. Entonces, por eso mucha gente se enferma del estómago, por tanto químico que tienen los alimentos. Así es, hijita. Yo por eso tengo mi huertito. Yo cuido que crezca de forma natural. Oh, ay, Abu, tienes mucho que enseñarme. Así es. Tat, ¿ba'ax u paak'alil kool? Ay, chan paal, ¿uti'al a beetik a ts'íib? Ma', tatich. Ay, nuux. Ka'ach úuchile' kéen xi'iko'on te' koolo', chéen leti'e' nu'ukul meyajo'ob yéetel le neek'o'ob ka k bisiko'. Ka'ach úuchile' mina'an le kis buuts'o'ob je'ex bejla'ake'. ¿Bixi', ti' yo'olal le k'áaxo'? Ti' u péekil le eek'o'obo'. U paak'alil ku chúunul te' k'iinil ja'ja'lilo', ti' yáax noj uj. Ti' yo'olal ma' u kíimil le neek'o'obo' yéetel uti'al u tajtalo'ob jach uts yéetel jach ki'ki'. Tatich, ¿ka ts'áaike'ex químicos ti' yo'olal u séeb nuuktalo'ob? Ma'atech, chan paal, tumen le agroquímicoso'obo' ku topiko'ob le lu'umo', ku beetiko'ob ma' u ya'abtal u joochil le paak'alilo'. Tatich, ti' yo'olale' jach ya'ab máak ku k'oja'antalo'ob. Lelo' beyo', ne', ti' yo'olale' tene' yaan in chan paak'al, tene' kin kanáantik ka ch'íijik jats'utsilo'ob. Tatich, yaan ya'abkach ba'alo'ob a we'es ten. Lelo' jach beyo', chan nuux.